Boleh apa kada bini maambil duit laki kada bapadah? Ah, maulah hukum saurang nih. Apa bibinian nih? Urang bapandir tu pakai dalil binian nih, jangan pakai nafsu. Boleh jar. Alasan pian nyambat boleh napa nah? Ayo. Ayo, ta'lilnya mana nih, ta'lilnya nih? Alasannya mana? Kanapa maka boleh? Ha? Duit laki pang, kaitulah. Berarti duit laki, duit bini, kaitulah. Duit bini pang, duit laki lah. Kaitu kah? Wah, iya, ada binian deh. Han lalakian dangari. Duit laki jarnya duit bini, tapi duit bini kada duit laki. Manang sorangan kada inya? Hen, dangari dulu. Dangari dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Martapura Timur, ya. Kecamatan Martapura Timur, pambakal-pambakal, mun di Kalua nyambat mbakal. Buhan mbakal jar di Kalua nyambat. Yang ulun hormati segenap panitia masjid dan panitia pelaksana acara pada malam hari ini yang ulun hormati, yang ulun banggakan, hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya yang hadir diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehadiran kita malam hari ini berkumpul di tempat ini adalah merupakan satu nikmat yang telah Allah limpahkan lawan kita barataan. Karena kita bisa bakumpul di tempat ini, basilaturahim, batatap muka, bapipinanduan antara urang jauh dengan urang pian barataan. Ulun jauh, dipadahakan datang dari Kalua. Padahal ulun datang dari Gambut. Karena acara siang tadi ada di daerah Gambut, jadi ulun datang dari Gambut terus ke sini. Itu. Jadi kada dari Kalua leh, dari Gambut aturannya leh. Kepada yang terhormat guru yang datang dari Gambut dipersilahkan. Ada dari Kalua asalnya lah. Syukur alhamdulillah, ini merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya tidak terlepas daripada keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kawa bakumpulan di sini, kita kawa dudukan di sini, kita kawa baamaliahan di sini, salawatan bersama, kada lain kada bukan merupakan berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar kita sebagai umatnya selalu mengingat, selalu mengucapkan salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan rahimakumullah. Tujuan kita berkumpulan malam hari ini di antaranya untuk membantu panitia manalahakan, maulah kubah. Nang ada tuh di pucuk situ, ada di atas situ. Karena panitia duitnya kada cukup, maka mau kada mau harus kita gini. Tapi jar panitia tadi kada banyak lagi pang lah. Sudah berapa nang dibayari? 75 persen. Sudah, berarti cuma tinggal 25 persen. Kira-kira berapa duit yang kada mayu? Kurang lebih berapa? 30 jutaan. Wah, 30 juta kecil. Malam ini harus lunas. Kada tahu ai apa caranya. Oh, apa manusianya banyaknya mata satangguk ini kada ada kada dapat 30 juta. Wah, malam ini nah harus lunas 30 juta. Bilanya kurang panitia nambahi. Mahukum kena aku jua panitia ngini. Ada insya Allah lamun orangnya banyak kayak ini kira-kira 30 juta tuh dapat ah. Warung berapa ulihan kan? Nih pinarang hati tadi berapa? Kena Pak Camat ada aja kan? Mana ada. Bakal mana bakal nah? Nah ada bakal. Bakal ada. Kena ulun gini jua, ulun manggini jua kayak itu nah. Inggih, tenang ha pian. Nang sugih-sugih banyak haja lo. Banyak Tambah Hanyar nih nang sugih-sugih ya pai. Amin. Bujur, ya tuh diaminakan pas. Nah, kita mencari duit ini nah malam ini nah. Mudahan, mudahan, mudahan lunas malam ini jua. Nah, dalam hal ini tentunya ketika kita berada di suatu tempat yang di situ dicari dana, dicari duit, maka kadada amalan yang paling afdal kecuali kita mengeluarkan duit gasan membantu yang diperlukan itu tadi. Nya ada amalan-amalan itu nang apa ngarannya bersesuaian dengan tempat dan waktu. Waktu ngini afdalnya nang ini, di tempat ngini afdalnya nang ini. Nya ada amalan tuh nang kaya itu. Contohnya nang kaya kita ke Masjidil Haram. Pas kita masuk ke Masjidil Haram, amalan nang paling afdal apa? Tawaf kada? Tawaf. Tawaf tuh amalan paling afdal. Tapi waktu kita masuk ke masjid lain, bang, tawaf lah? Kada, tahiyatul masjid lah. Nah, itu tuh ada amalan-amalan tertentu di tempat tertentu nang afdal digawi. Nah, sama malam ini nah, judulnya kita bacari dana, maka kadada amalan nang paling ganal pahalanya malam ini kecuali kita ngeluarkan duit dalam kantong masing-masing. Ini amalan paling ganal sudah. Pokoknya keluarakan ja mana kanang tasulapit, juhud-juhud malam ini. Keluarakan, keluarakan malam ini lah. Kita niatnya mau apa yo? Membantu tegaknya syiar Islam. Masjid termasuk syiar Islam. Amun masigit uho sambat urang, mana jurang nang sugihnya di banua maka masigit kaini uhonya. Sambat urang, kada supan lah pian? Tuh jurang masigit Tambah Hanyar hulu tuh, kubahnya rakai. Miris, sambat urang kada, nang supan buhan pian kada? Neh, mun ulun ni Kalua jauh, mana tahu. Buhan pian nang supannya. Nah makanya ini termasuk syiar. Syiar Islam, ayo kita baiki, ayo kita sempurnakan supaya beribadah tentu nyaman di dalamnya. Nang umpat sumbahyang di dalamnya nyaman, nang baamaliyah nyaman, nang mangaji ilmu di dalamnya nyaman. Itu kita sediakan supaya kenyamanan jamaah itu bujur-bujur terasa. Nah, malam hari ini pas panitia perlu untuk kubah. Nah, kubah ni penting pian. Coba akan kada bakubah. Hari hujan, tahu-tahu di masigit lamas. Di kubah ni am nang manukupi nang hatap ni lalu kada miris kan, kada ada lagi banyu masukan kaya itu nah. Nah ini mudahan nah malam ini tuntung lah, mudahan tuntung nah. Nah hadirin sekalian, kita di dalam bulan Syawal ini diingatakan dengan banyak haul-haul para wali. Kaya kita di banua kita sini, haul Datu Kalampayan. Insya Allah sebentar lagi haul Datu Kasyful. Imbah itu pulang di Pulau Jawa ada haul Habib Sholeh Tanggul, ada haul Abi Habib Abdul Qadir bin Husain Assegaf, ada haul Imam Nawawi Al-Bantani. Banyak haul wali-wali di bulan Syawal. Kalau kita cek sejarah hidup si wali-wali nang ada-ada ni neh, khususon nang haulnya ada di Syawal ini, kalau kita cek di kehidupan beliau-beliau, ternyata sabarataan orang wali baisi sifat pemurah. Kada pamalar. Contoh, kaya Datu Kasyful. Kaya apa pemurahnya Datu? Sabarataan guru-guru bahari nang maajar digajih oleh Datu dari kantong pribadi beliau. Makin banyak guru tadi baanak, makin banyak gajihnya. Imbah itu Datu babagi-bagi kena, babagi-bagi macam-macam. Apa usaha Datu? Datu baisi usaha bajualan apa, perhiasan nang dijalankan di Jakarta. Imbah itu sidin bisi usaha yang lain, duitnya digunakan, dibariakan gasan agama. Pemurah kada? Pemurah. Itu Datu Kasyful. Sehingga sampai di dalam hidupnya Datu Kasyful kada pernah menerima zakat. Beliau kada nerima zakat karena beliau orang nang berzakat. Sidin kada handak nerima zakat, cukup aja jar sidin. Malah sidin nang berbagi kaya itu nah. Kan pemurah. Datu Kalampayan pemurah. Habib Sholeh Tanggul pemurah. Habib Sholeh itu bisi amalan bila tamu datang, tamunya boleh marequest. Napa-napa kahandak. Ni jar sidin, buhan ikam handak makan napa? Ulun bib handak makan bebek Sinjay. Misal bapadah bebek Sinjay ni, bahari kadada pang balum bebek Sinjay. Bakisah ibarat wahini Habib Sholeh tu ada, kaya itu nah. Napa nang handak dimakan, ulun handak makan ini bib, ulun handak makan ini, siap tarus Habib Sholeh Tanggul. Itu amalan sidin. Bahkan Habib Sholeh bisi amalan bila tatamu lalakian bujang ditawari sidin, handakkah ikam kawin? Ini amalan Habib Sholeh. Dan sampai detik ini belum tadangar lagi ada bos yang istiqomah bisi amalan kaya Habib Sholeh Tanggul. Bos, ini penting bos ai jadi amalan buhan pian. Saban tahun tu harus ada mangawinakan urang. Lah buhan bos-bos nih. Ulun jakanya duit kada kawadahan ulun kawinakan ai saikung-saikung. Ulun ni duit masih kawa diwadahi pang. Jadi jakanya duit kada kawadahan tu kan nyaman. Nah, nang 50 juta tu sahujung kuku sidin haja. 100 juta sahujung kuku sidin haja. Kan tu nyaman duit balilimpasan kaya itu. Ada tatamu nang bujang. Nang, handak kawin kah, Nang? Inggih, handak kawin, cuma duitnya dada. Gampang, kawa cari biniannya, ku bisa nyujurkan. Itu haja. Amun ada nang kaya itu pian, insya Allah hibak rumah pian hari-hari. Antrian kaya di pom. Pa Haji, esok ulun lah. Pa Haji, esok ulun lah. Ulun jujurakan lah. Pasti kaya itu. Habib Soleh Tanggul ternyata bisi amalan kaya kaya itu pian. Pemurah kada? Pemurah banar. Ini harus kita tiru nih, bagamatan. Bagamatan maniru sifat pemurahnya, hidup jangan pamalar. Nang dipalarakan ampun Allah Ta'ala, nang mainjami Allah Ta'ala. Kenapa dipalarakan? Jangan dipalarakan. Lah, uy, ini rancak pamalar binian. Pisit bangat mingkuti duit. Makanya lalakian ai, lah lalakian dangari nah. Buhan pian tu mun bisi bini, duit jangan bini berataan mingkuti. Iya, kalau pian bisi bini tu nyaman kaluarannya. Kabanyakan, minta maaf pulang. Di sini dada pang. Jauh, jauh ada. Di sini dada, di rumah ada. Amun bini nang kada pisit mamingkuti duit, nyaman haja kaluarannya. Tapi karancakan kita dapati bibinian itu bila sakali mingkuti duit, pisitnya luar biasa. Sampai laki handak nukar ruko, amok. Mapa aja maambil duit lawan aku, jar. Cari nang lain haja pang. Janya laki, nang lain ni ada lagi kawa barataan mangkopnya napa. Mual banar, janya laki han. Sampai tasambat mual laki. Handak nukar ruko kada kaluar lagi. Nah, jangan nang kaya kaya itu lah. Jangan. Nah, makanya jadi lalaki itu disisimpani ai duit sapalih. Jangan jua ka bini barataan. Busiah pang handak bajalan ka situ kamari kamirisan ban, maulah nalipun bini, oh manya, aku kamirisan ban, atari duit nah ka Tambak Hanyar Hilir. Ayo. Kujuk-kujuk bini maatari, mulai Tambak Hanyar Hulu ka Tambak Hanyar Hilir situ. Kan lapah kada? Jaka bawa saurang duit, nyaman kaya kaitu. Lah, lalakian ai. Sapalih duit tu dipingkuti di tangan. Bisa-bisa saurang, apalagi mun handak babini baasa, simpani badahulu. Baakal saurang nyimpani ai. Kada tu bagaya ja, Bu ai. Nang pina sangit. Rangut-rangut muha deh. Binian rangut-rangut muha. Aku bin maranguti aku, kada datang lagi ka Tambak Hanyar nih. Apa guru jar handak lagi, tiwas binian maranguti. Parangut-rangut muha. Bila tadangar aja kisah babini dua lalu masam ai muha. Kayapa kah kadija bujuran. Kambangnya wara ah. Wani mana pang? Iya, pandir wara. Inya pian tuan guru nang bapandir kisah babini-babini banyak tu biasanya ada wani babini. Nang rancak bapandir nih, lain nang diam-diam, ranai-ranai, bapandir kada kisah babini, timbul dua bini sidin. Nah, ada nih modelnya kaya tong kosong nyaring bunyinya aja. Kisahnya pandir handak dua, handak tiga, mana pang kawa. Masih MSI total. Masih satu istri. Ya Allah ya Rabb. Jadi jangan pamalar pula hidup lah. Orang pamalar tuh kada baik, Bu ai. Lalakian pamalar kada baik jua. Pamalar bangat hidup. Bini kada bisa ditukarakan napa-napa. Makan bini hari-hari. Patiol tiap patiol. Tahu lah pian patiol? Kada tahu kah? Ginjir, ginjir. Bahasa Kaluanya ginjir tuh patiol. Ginjir. Lain lubuk, lain ikannya, lain banua, lain bahasanya. Patiol, patiol. Hari-hari bini manaruk patiol tuh diapai? Patiol. Patiol. Patiol tuh ginjir. Hari-hari iwaknya iwak sapat, nang pagatan pohon gulunya. Itu aja dimakan bini. Hari-hari pian makan iwak karing nang kaka itu tuh bangkak gusi. Apa ya, kadanya nyamanan bamakan iwak karing hari-hari. Iwak karing tuh wawayahan. Nang ini hari-hari yapa ai pahabaran. Napa mun pamalar banar jadi laki? Nukarakan hayam kada wani, nukarakan nang Richeese kada wani. Tahu lah Richeese? Hah? Richeese tuh biasa ada di mall-mall. Ayam yang pakai sambal level 1 sampai level 10 tuh menginging talinga padasnya pian. Richeese. Mana ada jarnya bini aku suah tamakan Richeese. Aur iwak karing nang pagat kapalanya tu ai hari-hari dimakan. Karna bisi laki pamalar. Jangan bisi laki nang kaya itu lah. Bahari ada lalakian pamalar zaman Rasulullah namanya Abu Sufyan. Abu Sufyan tu bahari kafir lalu masuk Islam. Minta maaf lah ngaran Sufyan. Abu Sufyan jar urang. Ada kawan haja pina sama ya, ada kawan di pakalah. Abu Sufyan ni pamalar. Tu kan ada kisahnya tu dalam kitab anu Mukhtasar Abi Jamrah tu ada kisahnya tu. Hah, bujuran kah? Di dalam kitab tu kan ada kisahnya Hindun. Hindun tu kan bini Abu Sufyan. Hindun ini imbah masuk Islam, lalu sidin baadu-adu lawan Nabi. Apa nang diaduakan? Maaduakan perihal laki sidin nang pamalar. Sampai-sampai Hindun mengatakan, "Ya Rasulullah, bolehkah ulun maambil duit laki kada bapadah? Bolehkah ulun maambil duit laki kada bapadah?" Bu, kira-kira kalau pertanyaan ini dilontarkan ke pian, apa jawaban pian? Boleh apa kada bini maambil duit laki kada bapadah? Ah, maulah hukum saurang nih. Apa bibinian nih? Urang bapandir tu pakai dalil binian nih, jangan pakai nafsu. Boleh jar. Alasan pian nyambat boleh napa nah? Ayo. Ayo, ta'lilnya mana nih ta'lilnya nih? Alasannya mana? Kanapa maka bulih? Hah? Duit laki pang kaitu lah. Berarti duit laki duit bini kaitu lah. Duit bini pang duit laki lah. Itu kah? Wah, iya ada binian deh. Han lalakian dangari. Duit laki jarnya duit bini, tapi duit bini kada duit laki. Manang sorangan kada inya? Hin, dangari dulu. Dangari dulu. Pas Hindun batakun itu lawan Nabi, apa jawaban Nabi? Ya Rasulullah, bolehkah ulun maambil duit laki ulun kada bapadah? Karna inya hari itu kadada memberi nafkah lawan ulun, gasan makanan, maksudnya kadada, kadada dibari. Bolehkah? Apa jawaban Nabi? Naam. Iya, boleh. Tapi, tapi bolehnya itu cuma sekedar yang wajib laki keluarkan hari itu. Misal, pian diberi jatah oleh laki sehari 50.000. Lalu laki kada maunjuki pian hari itu, maka boleh pian maambil 50.000 kada bapadah. Paham? Karena itu merupakan kewajiban laki, tapi pian kada dibarinya. Boleh pian maambil bakidit kada bapadah. Tapi bila maambil 100, 50-nya kada tabulik, berarti ngarannya maling. Maling tuh. Nah, makanya hati-hati. Amun laki sudah mambari pang, berarti bini kada bulih lagi maambil duit laki. Nang ini karancakan pian, bah, duit baandak punya laki di kantong, kantong salawar, kantong baju, mana-mana. Pokoknya bila taandak di kantong, hilang. Takoninya laki, di mana man, anu duitku hintadi jar. Sudah kusimpunakan jar. Nah, jarnya laki, aku balum bahitung. Hudah, aku mahitungi barataan jar. Han kaini nih pang bibinian lah, kasian banar binian wadah kita nih. Ya Allah, nasib, nasib jadi laki. Kaitu pang pian. Jadi laki nih aur bini ja jadi bendahara di rumah. Makanya silahkan maunjuki bini duit, tapi saurang pun harus ada jua baisi duit kaitu. Kalau perlu apa SMS banking tu dua laki bini baisi. Nang laki ada bisi rekening, nang bini ada bisi rekening. Jadi nyaman kaitu nah sama-sama. Kaitu. Jadi sama-sama maingkuti duit lah. Jadi intinya napa yu, hidup nih jangan pamalar. Jadi laki jangan pamalar, jadi bini jangan pamalar, jadi apapun posisi kita nih jangan pamalar. Karena orang pamalar hidupnya kada baik. Setiap orang wali yang diangkat oleh Allah Ta'ala jadi wali, pasti sifat wali, kalakuan wali, tabiat wali itu baisi sifat pemurah. Kadada orang wali nang pamalar. Kadada. Nah, maka dari itu, dalam kesempatan yang mulia ini, ulun mengetuk hati-hati pian barataan. Ulun mengetuk relung-relung hati pian, mudahan sampai taka dalam. Mengetuk hati pian, mudahan pian ringan mangaluarakan sebagian harta yang Allah berikan kepada pian untuk masjid ini malam hari ini. Jangan takutan pian kakurangan duit. Duit tu makin disedekahkan makin banyak. Kata Abuya Habib Hasan Baharun, "Akhrij ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib." Kaluarkan nang dalam kantongmu, pasti akan datang nang kada dikira-kira. Dan itu sabda Nabi sudah jauh-jauh hari, Nabi menyebut, "Ma naqasa malun bis sadaqah bal yazdad, bal yazdad." Kada bakurang harta karna sadaqah, tapi batambah, tapi batambah. Makin kita sedekahkan, makin batambah. Yakin kada pian? Nang manyambat ni Rasulullah, nang kada pernah ingkar janji, nang kada pernah badusta. Bila Nabi manyambat nang disadakahkan tu makin batambah, pasti batambah. Cuma biasanya kita ni bakalahi lawan syaitan. Bila handak nyumbang tu, hari Jumahat haja bila handak ka masigit. Aneh jua lalakian ni bibinian eh. Bila handak ka masigit nang dicari duit pacah. Ulun masuk aneh kaitu nah. Rancak pang tatamu, manyaja, ada kah 2000-an jar. Dalam hati ulun, maapa urang ni bacari 2000-an? Sakalinya gasan buati cilingan di masigit. Kaitu hajalah lalakian saumur hidup. Mulai bujang bahari ka masigit sampai tuha, 2000, tia 2000. Kadada lalu paningkatan. Urang mulai bujang 2000, udah pina kawin 10.000, udah nang pina jaya 50.000 buati cilingan, kaitu urang. Ada jua maningkat, ni kadada lalu maningkat. Napa? Hah, parai lalak. Harus meningkat lah, harus meningkat. Kita ni paling rancak ada mendengar nah. Bila orang tuh hendak bersodakoh, pasti duitnya halus-halus. Cari ja di kotak amal tuh lah. Di kotak amal atau di celengan masjid. Nang paling banyak berapa nah? 1000, 2000. Kapitan Pattimura nang banyak lawan Husni Thamrin. Atau Pangeran Antasari, itu aja nang banyak. Tuanku Imam Bonjol, Doktor Idham Chalid, itu nang banyak. Mun sudah Gusti Ngurah Rai dan Soekarno Hatta, jarang ada tabuat. Jarang, nang itu tuh ke mall bukahnya, ka masigit jarang. Nah, maka ulun mengetuk hati pian malam hari ini. Mudahan kawa takaluar nang ganal-ganalnya nah. Mudahan, mudahan, Bo. Hui. Mudahan, mudahan kawa takaluar nang ganal-ganalnya lah. Nah, kita sambil mencari dana, sambil salawatan lagi, kita memutar selendang dulu. Kita memutar selendang nah ada di bahu ulun. Ini ganal selendangnya nih. Ganal selendangnya gini. Mudahan hibak. Ini kadada orang jualan sini rasanya. Dada, nang ini kadada orang jualan sini. Di toko banyak ai lo. Nah, mudah-mudahan nang membuati duit dalam selendang ini umurnya dipanjangkan oleh Allah. Diberikan sehat afiat. Jikalau inya garing diampihakan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apapun nang dihajatakan kabul. Nang handak balaki lakas balaki. Nang handak babini lakas babini. Ah, mai nyaringnya. Nang tahutang mudahan lakas lunas hutang. Nang mana bisi anak, mudahan anaknya pintar, saleh, salehah. Paasian sabarataan, berkat umpat menyumbang di masjid ini, mudah-mudahan Rasulullah himung lawan kita. Mudah-mudahan kainanya masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bismillah panitia, edarakan panitia. Bismillah, bismillah. Mana tukang buat, tukang buat, mana tukang buat? Di panggung ni tagihi jua, tagihi barataan di panggung. Pon, pon, kenapa gerak? Hah? Sambil baca, oh ini, ini. Urak, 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 urak. Cari akan anunya ulun. Ulun saini ja bulih. Nang ganal-ganal ja bulih nah. Nang halus kada main kita. Mudahan kaya ini barataan nah nang maisi nah. Amin. Sawat nang hadir nih sabarataan kaya ini maisi, wah lunas utang panitia. Bismillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sebelum kita neruskan basyair sedikit nih, panitia hendak maumumakan hasil jar. Tahu hasil napa kah? Hasil pemilu dah tahu aja.